Nah, alhamdulillah, dari sejak LP itu masuk, ya, telah kita tangani dan kita lakukan penyelidikan dan pengejaran terhadap tersangka yang diduga melakukan pembakaran terhadap istrinya. Nah, pada siang hari ini kita rilis, ini saudara tersangkanya, Apriansa alias, ulangi, AP alias C bin Nurdin. Nah, mana TKP-nya di 3-4 Ulu, di belakang arah dekat Sina. Alasan dia, Bang? Kita tadi melakukan, mendapatkan informasi bahwa yang bersangkutan hendak dari luar kota, hendak menuju ke Palembang. Kita ikutin, dan di tengah jalan kita hentikan dan kita tangkap. Kita bawa kemari. Adanya perselisihan di dalam rumah tangga. Ya. Cemburu, Bang. Cemburu, Bang, ya? Cemburu, kan? Apa ya? Nah, seperti itu. Ya. Apa, apa masalahnya? Apa dia orang nyari kue kau, apa? Coba kamu cerita. Masalah tu ini, istilah tu kan waktu itu nak ke ziarah. Ziarah kuburan wong tuo. Jadi, berhubung sore tu dak katek ketek lagi. Jadi terpakso, ji ku, besok bae, Dek, ji ku. Katek ketek, ji ku. Sore pagi bae kita pegi ziarah, ji ku ni. Nah, berhubung rumah dak galak tadi, dio nak ketek nian, ku ajak jalan darat, dak galak dio. Sampe-sampe dio ribut. Ribut, selalu bentak-bentak, bentak-bentak lah. Jangan anu lah, anu lah, anu lah. Sampe dio ngucap beratur, "Selamo kau, aku hidup samo kau ni, dak pernah bahagia." Sampe ngucap empat limo kali. Nah, itulah aku emosi. Ambek bensin. Di mana kamu ambil bensin tu, Kak? Di rumah apa beli kamu? Beli, mana? Beli, beli. Beli berapa kamu ambil bensin tu? 10 ribu. Di mana? Di depan rumah lah. Jam berapa kamu bakar itu? Mak mana caranyo kamu bakar? Aku nunu tisak. Tisak aku siram dulu kan. Tisak tu apa? Untuk sampah macam rokok nah, rokok ucup kan. Ah, terus? Jadi ini bensin kan. Sampai di mano tu? Di mano? Di mano? Depan rumah. Oh. Depan rumah apa deket bini kamu duduk? Depan rumah, rumah aku ado. Oh, duduk depan rumah bini kamu. Ya, terus, terus? Lalu dia berkato tu, "Selama kau dak pernah bahagia yang terjadi sama kau ni." Nah, dari aku langsung emosi, langsung pulut tu. Memang nak niat kamu bakar nian. Bilang lo itu. Hah? Katanya kamu cemburu, Kak? Cemburu, ya. Cemburu, ya. Ya. Pasal duit 100 ribu itu, Kak, ya? Kamu lebih dia selingkuh katanya? Pasal tu selalu nyimpan duit. Nah, nyimpan duit tadi kan, dia mau ngomong tu, simpan tadi bukan nambah tinggi, malah nambah yang kurang. Oh. Nah, informasi kawan-kawan tu sudah banyak lah heboh dengan di kuping aku. Cuma belum aku dapat bukti. Baru informasi bae, aku nak nyari bukti nian cepat. Informasi apa dia? Bukti apa ya? Bukti dio hubungan tadi tu kan. Oh. Iya. Belum dapat bukti. Belum dapat bukti, jadi susu terus, susu terus. Oh. Wah, dengar omong-omong tetanggo. Hah? Dengar omong tetanggo. Iya. Bensin itu kamu siram ke dio apa tidak? Tidak. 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 Cuman deket dio bae, ya? Iya. Dia lagi duduk atau tidur, Pak? Lagi duduk depan pintu. Depan pintu. Saat itu anak kamu ke mana? Anak aku ada dalam. Ada dalam, bukan dekat rumah kamu? Dalam. Sebelumnya kamu nyuruh anak kamu untuk beli bensin? Yo, benar. Tidak jadi. Tidak jadi, ngapa? Tidak jalan. Jadi paksa aku, aku dewean ni. Katonya kamu kena juga, Kak, bakar. Di mana, Be? Iya, di mana, Be, kena? Ini. Itu tangannya bekas apa tuh? Terbakar saat itu? Iya. Iya, sama juga. Di dada sini. Dada juga. Kamu tuh nyiram, ya? Nyiram. Kamu siram nggak? Idak, idak, idak. Kok bisa terbakar tuh? Percikan bensin tadi kan, ini kan banyak itu nih. Jadi api tu besak, api tu. Oh. Jadi waktu dio nak pergi ziarah tuh kamu ngenjuk ke duit ke dio? Tidak. Tidak, bukan. Tidak. Beda lagi ya? Pas ucapan dio tadi, kan? Iya, yang buat kamu emosi, kan? Iya, benar. Kak, selamo ini lari ke mano kito, Kak? Lari ke daerah Gelumbang. Apa gawe, Kak? Katek gawe. Selama pelarian, pelarian. Masa sembuhan be sano. Apa? Masa sembuhan be sano. Yang bawa situ. Sembuhan? Persembuhan, eh. Sembuhan ini. Oh, iya. Pak keluarga? Iya. Bukan, Pak, kawan. Kapan lah sembuh ni nak balik lagi, ya kan? Oh. Kita ngunjung anak tadi, ji ku. Ya. Enggak, katanya kamu galak nyabu juga, ya? Hah? Bener tak? Ya, tak lah, ya, dulu galak dulu. Sekarang? Sekarang tak lah, ya, tak lagi. Tak lagi? Ya. Bukan gara-gara duit 100 itu untuk beli sabu, bukan? Bukan, bukan. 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 Tapi nyesel dia gitu? Hah? Nyesel gitu? Banyak nyesel. Berapa itu anak kamu? Dua. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.